Bagus ki kayaknya itu juga kalau ditambah sedikit garis-garis di daunnya toh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk ki sini. Sini ki. Bagaimana kabar ini? Baik-baik ini. Dari mana ki ini? Dari teman ji, langsung ji ke sini. Jadi apa kegiatan ta sekarang ini, saudara? Ya, sekarang buka studio foto, saudara. Jadi kalau ada orang mau foto, itu mi bisa kerja. Kalau kita, saudara, apa kegiatan ta sekarang? Lagi bisnis patonro ji ini, saudara. Siapa tahu minat ki. Kebetulan ini, saudara, ada temanku mau patonro. Iya. Kualitas patonro ta bagus? Bagus ji. Kebetulan ada ji saya bawa, tapi ada di motor. Tapi harganya dulu, saudara. Pasti murah ji, harga bersahabat gitu. Pasti murah. Iya, kalau begitu, Pak, kasih lihat ma dulu contohnya, supaya saya bisa cerita sama teman, toh. Oh, oke, bisa ji, saudara. Iya. Jadi saya turun dulu ke motor di, ambil patonrona. Siap, siap, oke. Oke, saudara. Iya, iya. Tunggu, saudara. Saya tunggu ki nah. Siap, siap. Iya, iya. Ini, saudara, patonroku. Lihat ma ki dulu. Weh, bagus tawwa. Iya. Bagus juga kainnya. Pasti mi, saudara, kualitasnya bagus. Bagaimana kalau disimpan mi dulu ini, saudara? Iya, bisa ji, kita simpan mi dulu, saudara. Saya mau kasih lihat temanku toh. Iya, bisa. Kebetulan dia punya acara. Ih, bagus lah pakai ini. Iya, lagi cari patonro ini kebetulan. Iya. Nah, ini lagi, saudara, tidak kita ikat mi, ini langsung terikat dan sudah langsung bisa dipakai. Coba ma ki. Weh, keren toh. Ini mantap. Bagaimana, jago ini tawwa patonronya? Ih, bagus ki tawwa. Ada juga pengganti toh. Ih, memang bagus ki kualitasnya, Daeng.